Emperor Wadada don land with another ogbonge music o. Igbo Hesan. This one na live concert in Benin. Osa sinamon. Papa, wela kina. Eba shame ye o. You know as e dey be na jollification upon jollification. Oba Teku Teku one, carry go. Iyo madugero. Esa madugero, baba. Jemi magayalama o. Oh, yeah. Oya, oya. Brother, sister, for plenty boku, waka enter Osaso Disc, 98 Benin Auchi Road, inside Osas Motors, Benin City. Ipade nẹgi ọla yẹn bha jẹ rẹ bha. Ẹghẹ, ẹghẹ, imọ mẹ. Wẹ to tun a le lọ dede sọ ẹran. Wẹtẹrẹ. Inekhọmọ, Inekhọmọ, Inekhọmọ. Ugbo na rere jave san, ere bi bori no me lumi. Ẹkhọn wọn, ọkpa wẹ khọn. Ọni zẹ abọ ra yọ mẹ dọdẹ ba de bhọ nu ghe na. Jide ọrọ neva. Bhe a guanọ dede gha ye ufo bhe akhuẹ eva. A bi bhe a guanọ nẹ wẹ ne bhe bẹrẹ avbe uwa. Wẹ ya va dọn, dọn, dọn hin mi, odede ẹbho bi ibolo. Ọ yi ibolo zẹ ma da abadi ra, do bhe a, zẹ ma da abadi. Inekhọmọ, Inekhọmọ, Inekhọmọ. Ọrẹ mi ho kun, ọdọ sọ mẹmẹ rẹ ho kun. Ọna yẹ rẹ ho kun kẹrẹ, kikẹ ina mu mẹ. Imẹgbẹ ko ma rẹ ma wo yi hospital. Ọ miẹn ẹghẹ nọ sọre, ọmọ bhọ na bhọ, bẹtẹ ọ kẹ akpọ nọkhua. Mẹ tama wẹ rẹ ekhọe bhe, a ghi ekhọe na fia, ọ ma i da biẹ, I rhọ mẹ tae. Ene lọọle, Franka, Oligbe, Ọdianọsẹ Iyọmọ, Gọdi Inosu, Chelsea, Ebolo, bi Ẹhi Charles. Inekhọmọ, Inekhọmọ, Inekhọmọ. Wẹ gha khian nian, a ghi yan mu ẹyẹ kighe Osaso Disc, nọ ri number 98, Benin Auchi Road. Eko ba dede nian. Mẹ bi ada to ba mẹ, ma da to ba ma yo no mu kona. Ye ja to ko ko ma he. Ọkpa hinga go. Awa mi o. Ami a na bi seba, e na we da do bodo. Mẹ a ta mẹ ba nẹ bhe ta. Adugbo lọ ghe bhe bhọ na o. Igọgọmọ, Igọgọmọ, Igọgọmọ. Wẹ to wẹ gha dọ gha gọmọ. Amẹ to wẹ, amẹ to nọ ọnu go gha gọmọ. Aba wẹ rẹ ishẹ ada gbere danu. Ai mẹ bhẹ gha kha bhan. Okpẹ agbo gha gọmọ, odigbo ro jẹ gbe mhan na. Miẹn bhe buy one, miẹn bhe buy two, four go, five. Omẹ? Igọgọmọ, Igọgọmọ, Igọgọmọ. Ene lọọle, Gọdi Inosu, Adutobọle, Iniboku Osẹghale, Ọmuẹkpẹnọmọ, Ẹhi Charles, bi Ọdianọsẹ Iyọmọ. Ma dẹnẹ ni bhe jamba, ọnọ khẹ nẹ bhọ nọ kike that is all. Lọ ma gba mẹ lẹwe. That is all. That is all, ayọn ni. Ọni that is all, ọja bi ayẹlo, iye rẹ bẹ ki. Agbada mẹ lẹwe. Eye mo lẹ fọwọ lẹ. Abasa ni mo ti na gbẹgbẹ. Ne ka di agbẹgbẹ na. Ọ ne kọ ẹjọ ne spark rẹ bi. Eku bo ema ọmọ na le. Ene. Ene. Na wọ nọ dọ afa. Igọgọmọ, Igọgọmọ, Igọgọmọ. Wẹ gha khian nian, a ghi yan mu ẹyẹ kighe Osaso Disc, nọ ri number 98, Benin Auchi Road. Bianca, eh, Bianca, oh, Bianca, eh. Bianchi, yi, ayi mẹ wọ ka jọ vbe ke school ba. Mẹ wọ rhe gberra na ke school. Mẹ sẹ ni mẹ ki bhi headmaster bi eni chande ke bi ni nyari wẹ rhie bhe ni mẹ da aba ki mẹ. Wẹ ki close la, wẹ ki wẹ jọjọ. Ọ mẹ ọ ki ka lẹ mhẹn wẹ dẹ ba. Mẹ lẹ mhẹn wẹ dẹ ba because mẹ a gua nọ na miẹn eni headmasters bi teachers ne ke do a ghe mhan. Mẹ a gua nọ, mẹ da fẹ ke do ja khe vbe dan. Ọsi Clear the Road. Ọ vbe ẹmhọn ne ọ sẹ ni rre vbe yan ne uwẹ ghe ni rrọọ. Eni headmaster bi eni mhẹn misi ne uwẹ ghe ni rrọọ. Erebhe mhẹn ọ sẹ eva eva la, ọ sẹ ene nẹ rriọ ne eze. Ayi wẹ ọkpa mẹ bene sha na, mẹ mọ sọ vbe. Eni ye mi si. Clear the road, clear the road. Go. Mẹ dẹ ni de mi na je. Hey! Mẹ yan na rebhe. Wẹ na go. Hey! Wẹ mu egbe dẹ dẹ nọ na. Mẹ bẹ a ma. Hey! Bianchi, wẹ na rrọọ na. Ehe. Adije. Mẹ vbe ọtuẹ aba. Sẹ mu ibọ ẹgba vbọ. Wa bu tuẹ. Hey, clear the road, clear the road. Wẹ na rrọọ. Hey, imẹ yan na rebhe. Wẹ na rrọọ. So, ọsẹ họn na. Hey. Mẹ wọ dẹ nọ na je. Oh, my sweetheart. Wẹ lọ rria gbe. Mẹ ma bọ ẹvbọ na. Mẹ vbe gu alu. Mẹ bha ye da che wẹ sweetheart. Because wẹ ki lu gberra, ena che sweetheart. Ọle mẹ a ke a che. Shooter. Bianchi. Eni owokhan. Mẹ tie onu kpo mi osi kokore na. Ni mẹ rẹ ji bha lẹn. Emhin na baba lu. Ẹyọ si baba ka lẹn o. And eva ki wan re sẹ. Ebe che, arẹ lu nọ rria ta, alẹ barọ ita. Wa ke da ghi yẹn emhin na baba rre vbe yẹn bhi onu wa na. Wẹ ke ẹkhọ jeje ni mẹ mọn, mẹ na sabọ ru wa, mẹ ke gbe mi mọn. Wa ru kan wa rẹ gbe ke, ọ ke ja kpo, ebare bhọ. Ọ mẹ ki da chan Ọlosa. Ọlosa. Ya jọ bọ sọ ma yan ini Sunday. Ya jọ bọ sọ ma yan ini ọmọ na. Wa ye dọ miẹn mẹ. Eba e mẹ dẹ khuẹn bhi jere bhe jan ni mẹ rẹ manage. Uki a ki họn na nian. Ino de kire, i da gbọ rhie igho ba rẹ, ọ da mẹ hẹn. Eni owokhan na sẹ da gbe job rre igho na rẹ yẹn ebare. Ọni uwa na sẹ ye je ma gbe job. A miẹn ọle eva ọni uwa na na nya bha biẹ ọde na. Iki gbe mẹ na ya khọn, i da gbo do di. Ize khun ọ gba bhi khakha ni mẹ yẹn lo de. Egbe na nya mẹ te wẹn ba ma khere khere ọ wa rẹ sua ma mu gbe. Ọ da gba rre. Ebe khere da tae. Mẹ ghi mẹ yo nia. Iya mẹ ghi da de mi khuẹn. Ọnọ dede duru kpọn gbe ke ọle. Na fẹ ke a rhie vbirriọ. Ade mẹ a ye ne mẹ a lu ye na baba. Ma de guan ne bi ma lu, imẹ, Friday bi bra Sunday. Ma de guan ne bi bha a lu, imẹ, mẹ i mọ ni kpekpe ke a tọ a guan ne bha lu, ọni da fo mẹ. Wẹ de guan ne ba mu rre na da lele na ni. La mu de, ọ ha mẹ bhe gbe. Muja ine, o wa muja fo. Ebi mẹ wo ni mẹ lẹ. Awọ ọre bai lu emi. Ha? Egbe ọwọ mẹ o. Ọjọ ẹyin o. Ibẹ, ibẹ. Gbẹjọ mi wẹ sabọ rẹ ba. Gbẹjọ nọ sabọ rẹ ba da le ba. Mẹ kho sẹ wẹ sabọ rẹ ba ba. Ọ wa ye. Igbubi ọrẹ, igbubi ẹrẹ lu. Ba ki le mu yẹgẹ ẹdẹ we ma ba. Wẹ ya mọ. Sunday, wẹ sẹ ma rhie ẹbi wẹ ta, la wẹ a ta fo ki gbuche a rhie ale. Uwa wa ye. Iwẹ na sẹ. Wẹ do tọ ena. Bi senior bro. Ọna wa ye. Arama. Ayo tọ sẹ ta yan. Clear the Road ni ọdọ ẹ. Ebi eni Bianca ni teacher ni. Dọsi eni. A gọ ghe che Clear the Road. Ewo Clear the Road bhe ne bibi zẹ. Yeah. Dọsi dani fẹ oge. Ebe ne ba gbe unu je. Ọna gwọ ọhia na mẹ, ẹ na fa ne no phone. Agwọ rọ ọhia unu. Ọhia ọdọ ọnọkhuo unu, ọhia ọnọkpa unu. Gọre, ebibi zẹ bhe ni. Anya adaka o, ire ọnọ. Ọyida idọta ma. Wi dọta ẹ na. Eba ho ẹko ru, ẹko rre vbe, erhọ ru dagbare. Eya ki ghe vbe ni. Ọyida idọta ma. Eni owokhan. Ọyọ na mẹ ta nia. Ọmẹ. Muja. Ebe nọ. Ọni Bianca ni teacher ni. Ọnọ miẹn, ọnọ ekhọnmwẹ. Ẹtẹ ọnrẹn mẹ ta ma, ọnrẹn mẹ awa, ọnrẹn mẹ ta, mi da te gberra unu kho ni. I da ha bọ khọnmwẹ, ọ i de fẹkẹ tama, yan jọ ọnrẹn ikhun wa, ọ ki bue. Okay. Ọdọ mẹn de ni teacher. Ine. Ukisha. Aha, mie mẹ ba do mu yẹn dani yan. Ọ ka mẹ si mẹ evidence. Bi mẹ kire ne ye. Mẹ shan. Oh, amẹ wẹ wẹ tama le nia gẹrẹ, ọni amẹ bhọ bha gẹgẹ ania, ọni amẹ bhi anu di. Okhuo bha tu ne unu nẹ, ọkẹrẹ bọ mu yẹn wọn. Unu ne unu nẹ, a bha ki do si bọ re. Bianca, wẹ lẹ bha re mẹ ta. Ọ na, ama gba bọ na sẹ mẹ na, Bianca kha bi okhuo kha gbe mẹ hẹ. Ọ bi okhuo sọ bọ dọla sọ si. Ọ da gbe mẹ, ọ da ye mẹ, ọ da ye mẹ. Imẹ, imẹ ki de ke yo na da we, ora ke ye. Bianca lẹ bha re. Teacher. Hey, hey. Mẹ mẹ lẹ bha re Bianca. Bianca. Oh! I clap for you, teacher. I clap for you, teacher. I clap for you. Good afternoon, ma. I am happy to see you. God bless you. Thank you. Bianca. Eju ehe mo mẹ sẹ wẹ na gbe bọ nọ sẹ mo ma. Wẹ sẹ miẹ okhuo nọ so mo da nọ gbe mẹ, nọ gbe mẹ da mẹ keke so otọ. Awa, ori wo. Ho wẹ ki kere, ho wẹ ki daghe, ọ gbe mẹ. Mo bo e fo mẹ egbe, wẹ da wẹ ni Bianca, wẹ o ki so wẹ egbe. Bianca. Bianca. Fẹ mẹ ghe. Fẹ mẹ ghe. Oi. Beji mẹ setting nia. After three children mẹ biẹ. Uwẹ nọ ye teacher, wẹ he wẹ sẹ drop one. Wẹ ja bhi mẹ. Well, I don't care to know ebi ọdọ mẹ mẹ egbe nọ sẹ. But I want to sound you warning this afternoon. Rẹ nẹ na rẹ akhian, hande mẹ sẹ ka mẹ get am my hair. Imẹ atie miẹ bi ọdọ mẹ, Bianca, you are dead. Don't, if you drag with me, I pluck off your, are you stupid? Wa ya bha ma khọn, o di mi a ho rẹ khọn nia. Hotel wẹ mọ da ye rẹ. Ebe rẹ wẹ egbe rẹ wẹ, ọdọ mẹ gbono esi wọ re. Eni kpa, ikpe abọ, eni kpi nẹ ne rẹ wẹ egbe rẹ wẹ, ọdọ mẹ zanzan ẹre ya, ọ zanzan wẹ ya. My dear, use your use here o. Me, I'm a go. Wow, wow, wow. Hey. Oh, wow. Biancality. Oh. Sweet mouth. Ena wẹlẹ fọ ke mu ke agọgọ ya. O gọgọ gọgọ ka data. Hey! Ẹdia mẹ di wine sẹ. Nọ nu kpe na rẹ mu ke. Ọdọ mẹ da dẹ wine rẹ jẹ. Nọ wa ki dọ na fo wa. Wa so bọ egbe wa gọgọ ra. But unfortunately, ọni ifo ya. Osẹnobula ki mọ lẹ ma da miẹn ghe. Imẹ bi mọ lẹ sẹ mẹ ma da koko le na. Ọ ye uwẹ. Uwẹ rẹ ro miẹ ọna. And let me tell you, the next time I see you with my husband, i miẹ bi ọdọ mẹ, or ọria ki tama mẹ, ọle miẹ bi ọdọ mẹ, Bianca, you are dead. Where you for? I ha gbe ẹ. I can't know so any accident wo wo do nija. Rẹ nẹ na rẹ akhian. Wẹ mẹ tama yẹ? As from today. Iki. Madam, I don't know whatever. If mẹ mẹ tama ẹ, ọ sẹ mẹ, mẹ a je. Mẹ just do it to boy boom it, do yi mẹ, how are you? How are you? Ọ due tama mẹ. I da i fẹkẹ rẹ kpe kpe yọ fine. Mẹ ni ke ghe o take mẹ ni mẹ rẹ yọ fine. Mẹ surprise nia, eji mẹ rẹ yọ re bhe nia, wẹ ka guanọ wẹ embarrass mẹ. Mẹ da sabọ da ri nia rẹ gbe bho, madam. Teacher, ireghe ne rẹ te bu ẹ da ta fo. Oh, not because you are important. You are irrelevant. Wẹ lẹ be nọ? Sade wẹ yu ki. Sade wẹ ye be, ududu ebhe. But ọn ọdọ mẹ yi wẹ, awa yu. Ọnu unu na bha juẹ rẹ yọ re, awa yu amufia. Unu na bha juẹ rẹ ta re, u da rẹkhan. Ada dele kpọn niẹn, ada dele. Come close, come close. Mẹ nẹ ta, come close. Ẹ je ka kọ mẹ. Come close. I gha ke miẹ bi ọdọ mẹ. You are dead. Idiot. Enjoy yourself, my dear. Inye bo ere lele, ono ko na nemi ye. Ikizo na hotel. Like ere ame, once upon a time, they were there, they have gone. Ira ti teacher. Teacher bo de, bo de, come out, teacher na gbare. Mẹ ko, mẹ ta gbare ge mẹ teacher. Teacher bo kpa mhọn. I da ene, o, mo kpare. I da mi egbe ra o, ọdọ mẹ de na. Agbọn te mẹ, i da e je mẹ, mẹ wo ze lo fan. Se ke mu, mẹ di ni mẹ mala ko flex na re na. Hey! Bẹ sẹ ka baba sẹ yi, mẹ o di wa yẹ ki mi to sabọ mọ. Never! Wọn le karẹ sọ ninu na, 7K, wẹ han, 7K. Ọle na na. Ọ da dọ ni Bianca. Hey, Bianca, Bianca, my. Yeah. Ebe ka gẹnẹ ta eji bha ki ba bọnu bọ na ba yẹ da ji mẹ arẹ dabi mẹ egbe ba ebi na bia. Ọmẹ. Wẹkẹ. Ọlẹ mẹ mẹ, ọlẹ mẹ khian nọ sẹ ni a. Ẹhẹ, ọna, oh, hey, ọna wa wọ rẹ yo bọ si ba yo re. What a mess. Oho. Emi yari bọ na ba. Ede sa wẹ o. Ẹhẹn. Yes. Babokẹ, babokẹ. Ẹhẹn, afẹkẹ arọ na mu okwesi bẹ lori. Kẹrẹ, kẹrẹ. Wẹ wa mu o. Wọn yo kẹkọ ya yọ. Ẹ ba ti mẹta pede. Emi ọna gbọdọ ẹgbẹ ba sọ pẹrẹ. My husband, my husband. My husband Peperete. My husband Indonesia. By Ọgbẹrẹ Alenu. Welcome for the welcome. Ọmọ ọjẹ. Jibada. Ọmọ yi. Ẹ lọle Ọgbẹrẹ Alenu. Ni gangan, cheers. Wọn lọ ni ma gangan. Ọmọ yi. Ababa mọ o. Ẹ ma jọbọ, jọbọ. Ẹ, ọba ti ba ma jọ na ko ẹ dẹ sa. Afẹkẹ aro. Bianca eh, Bianca oh, Bianca eh, Bianca oh. Bade. Kika ni wewe. Meka so bodo no se, me da kika na wewe kan. Okay. Isha mera se jua ina la wewe na yeme akeva, mera meka se jua yeye skure. Wewe na yeme akeva. Bọ ja yẹ, ẹwẹ, wẹ bọ ja yẹ wọn? Ozẹnalẹ mẹ dada mẹ bọ ja yẹ wọn? Ebe okhu ẹdọ nu ẹre na nẹdẹ, ẹgbẹ ma rere na zẹ. Okhan okhu ẹmu bu mẹ re yẹn re uwa nẹdẹ. Emi ni mi rere nu wẹ dẹ nẹ. Ọda, ọda, ọda si zere re. Ọda sọ ni ọda mẹ ne ọda, ọda. Wẹ kha se bọọlu. Agbọn da gbare nọ ọda khin na. Se na mẹ. Ọyẹ ọkiri ata yẹ, ọyẹ nẹ sẹ ahu ile yẹ. Ghe bi mẹ biẹrẹ ji ọtẹ yẹ, ma ko dọ dekine gbọ yọ kpa wọ kpa yẹ lele. Eni rẹ mẹ si vbe obọ ni ka yere. Oria mẹ rẹ ti numa, ayin no rin ọmọ aja hin. Aye ja yọ mu ọna ọba sẹ yẹ ju. Ire rẹ banish mẹ rẹ ni, mẹ rẹ relocate vare na, mẹ da dọ alu chicha nọ sẹ mẹ bi dan. Ọni is anything emu, mẹ fẹkẹ mẹ bi mẹ rẹ wẹ afẹ dọmọ yẹ. Ọni ẹfa nọ fẹ okhuẹ, mẹ rẹ gbọ a. Ọmhẹn, bọ ja yẹ? Ọmhẹn, wẹ bi hẹ. Mẹ wọ kan rẹ ọna zẹ wẹ jabe, wẹ bọ ja yẹ. Wa bu mẹ dẹ gbọ mẹ suwa. Mẹ kere kọ mẹ bi mi rẹ. Eni biscuit dọ ni, a yẹn mẹ bẹ jẹ. Wẹ wọ gbera nia. Ẹ mẹ oki che dẹnẹ jẹ nia. Egbera ni. Wọn na, wẹ mẹ che gẹgẹ. Ọda gbọ ba dọ mu na. Ọwẹ, wẹ mẹ dẹrẹ na rẹ je na. Eh? Gọ. Wẹ da wọ. Ẹhẹn. So, wẹ wọ gbera si no da nia. Ẹhẹn. Wẹ da mẹ dẹrẹ na rẹ je. E si no da wọ kpo mi ọwọ ra. Ba wọ chọ na wo. Teacher, ababọ ọsẹ na. Eh? Ẹ wọn ta mẹnu ababọ ọsẹ na. Ẹ kọ ẹ lọkọ ẹlu ẹ. Ẹ kọ ẹlu ẹ. Johnny Market Square he bhe tawa yo gbe. Wẹ wo mọn okpia na re, wẹ wo khọ lẹ a. Okpia na ye daghe, ọba ye l'okhuo lẹ mọn nọ sọle. Itọgbọn wọ miẹ bhọ. Na wẹ sọ mu wọn ya o. Aki ye ki neighbor go disturb the compound, neighbor go lọna, ọgbo lọna. Aise dọ da le bu ẹki ni wẹ de. Ọrọ sẹ mẹ yẹ. Ọsẹ, ọmọ esi, ughe miẹ ghe je. Wẹ gha lọl'okhuo na. 440 ọwẹ dare. 440. Ashawo di gbono wa. Neighbor, neighbor. Acheme neighbor. Generator nọ so working. Generation nọ so working nu wẹ da vare na dọ ababama. La wo ka da joko me be gbe. Enu e, ikere nọ, mẹ re bi mẹ da shan ye. Oye mo wa be ba. Wa ya ni company na, wa no ye wa ya company no so ba ye mo wa ya. Uwẹ, uwẹ, agwa de le. Ashawo di gbe ba be ba. Wa ho lo a. Adulterous. Yasa. Idiot. Gloria. Uwẹ. Bore sabo de barrier no jani. Ọna ya na mẹ. Ai landlord mu wa ye, ọni landlord mi mu wa na. Ọni landlord wa daghe. E wo fe ora ge ko mu wa na, ora ga le ya mu wa na. Ọta nọ tanya. Mẹ wo pick ku to tanya. Because a yo emi ne ne ro wo mo tare. Ọta nọ tanya, ọta da mẹ wo pick bh'ọta nọ ta o. Ọni ahu ne gbe ti, akegbere re gbuko, adona okpofan, ajobi kekede, mi yi Indian. I'm not an Indian. Law in a traditional way. Wani lo, he said that me or your wife, uki rere fefa? Uki to bu ese? Iye sabọ egbi love na plebe liku. Ọlọmẹ, ni ye gwa no. Re mẹ ru wa, oku efia. Uwẹ do da hi no. Oh God. Wẹ fẹ quality mẹ ghe. Wẹ ma le ji mẹ da wa re, wẹ bha ti body school. Wẹ bha ti body school. I mani mẹ abiele mi. Just give me time. Ni mẹ re biẹ mi. Wẹ ho? Da vare na wo da, wẹ most on if I can any name. Hey. Ọni eboki. Eh? Ọni wẹ boki. Ọwọ ba ti ẹ ba yu ọ, wẹ wọ sọ ni bọ. Aya suwa mẹ ri ọmọ ni. Wẹ mi na, mẹ ri ọmọ ni fu. Uwẹ tẹ ọ na. Ọwọ mi, wẹ wẹ zẹ ni bọ. Since wẹ rẹ ka ma wẹ na. Mẹ gha wẹ yọ ọmọ na ni iri. Wọn fi amẹ, o ni ni ahọ ni noise bhe danọ. Mẹ họn na, agbọn gba ni wa kẹ akẹ ra. Bibi kẹ asẹ ri si. Mẹ da mi ọmọ na ni iri. Because the only pity mẹ ta bi to okhuo ẹ ra. Emi ọbhẹbhẹ ni bọ. Mẹ họn. Emi lọ bẹ yin lo bẹ. Ẹyin lẹtọ na, efa nọkhua ki bẹru wa yere ẹrọ iwe iwe tẹ. Sweetheart. Mẹ da mẹ lẹ jẹ. Iya ọtọ ẹ ni ma yọ wọn da rọ na ya. Kilẹ yẹ di. Wọn sọ yẹ dagbe rẹ rọ na bẹ rẹ. Mẹ da yẹ. Akede wọn fi. Ẹ mẹ ta kọ. Wẹ lọ sọrọ mẹ. Ni bi akere ọrọ tọ. Wekina no, wekina, wekina, come out, one, one. Oh, sorry, sorry. You tell them. It's good, why you now say what, who's what, I can't eat that. Where me? What? I get the right way. Where me? You are the now, come on. Uki tatu abuke ukaka. Na wana uki tebu wa gi television. Uda eye. Uda yote ya kusha. Wana wa gi school. Ha? Ibia ka re pe je pe wesa ko. Imẹ wẹ kuna imẹ. Ibia ka wẹ miẹ nia. Ore wẹ da. Wẹ da, wẹ da, wẹ da kume fia. Oja ni wẹ da dọ re. Wa li to so kila fina se mẹ ta re. Bọna ni so ka wena. Jam so ba jara so ka. Ele ta kwa mi bi e. Oya. Maybe yeah. Yeah, worry. Imẹ, make it be here. Imẹ, make it be here. Hey, who? Really? Mo ba lo. Ide wo no. Ude do he an fo wa. Amo ba we na Kenya. A che mo ba we na. Ude do he an, amo ba ga we na. Wa de da ni re he an. Ayo su ude che va. Abi? O ude che va. O the kasha. Ẹ no mo ni pa, ni mẹ escort you. Sunday. Ọya. You are very, very foolish. You know what I'll be working. Where? Where, where, where? Mẹ ne escort you. Mẹ wẹ ku ki a han bi Bianca. Ọ ya ọ da le. Wa a le sọ wọ sọki mọfẹ na fẹ. Ẹ yẹ ka ma. Wọn ba jọ ami ọgbẹ na fun wa lawọn ọga. Wọn ba da awọn ọga. Igbẹ igbẹ ma fi lẹ loke kuku lẹyin igbẹ. Wọn ti school to. Ọjọ igbẹ wọn. This is brother! Brother! Abame yo guan ni nema isole o. Khọ fia. Sister, ọna ne mo da ta. Ọna, ọna nọ. Mẹ bha yọ ghe, ọ nọ kpẹ anu wẹ guan nu wẹ bọ, ghe, ọ bha shasha mẹ mhẹ lo. U gha yọ tọ bhe ọkhan mẹ ta. Ghe ba miẹn yan. A bha sẹ fi ekpa, a guọ ghe wẹ a. Sẹ de yọ mẹ yọ ni mẹ, mẹ ke ni mẹ ya ta ma ye. Ọ ya ọni ukpe ra mo da re. Mẹ rẹ biẹ eni imọ na, mẹ rẹ do tọ agbero ghe eni imọ na ki do wan re sẹ nia. Ina mẹ riọ. Okay, clear the road that year. Ọ ja ni wẹ jọ re ko le. Usen ni wẹ de balise. Ọ da jẹ. Ọ ba yẹ rẹ. Ọnọ ba mẹ, ọnọ ba mẹ gbe nọ rọ. Va, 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 va. Isẹ bhọ kan. Imọ nu wẹ biẹ. A ma ki nu okhuo kpa nọ ya ba. Ẹ bhọ lọ ma kpa. Ayi Sunday na yọ a mo de Sunday na. Ẹ kọ rẹ egbe na. Ọna ni wọ ke na. Sunday. Wẹ. Okay. Mẹ khọ rẹ egbe nẹ. Bọ ki mẹ ri yẹ. Mẹ rẹ sisi gbọ rẹ, a gua kua mi, emi na nọ. Emi na wẹ, a ki wa. Ojo a ki wa, ina isẹ ẹdẹ wẹ na fo. Ai, ọ gba wẹ ta ma re bu wẹ, emi ọ ya bu wa. Ọ wẹ suppose wẹ ki de, wẹ ki mu eba re, wẹ ki riọ ma bhọ, wẹ ki ọ ma re ba. I clear the road ọ wẹ ghe, old school ka gbe wẹ ki. Ọnọ fi ka sabọ the good thing, nọ fi ka ọ nọ muẹ okhuo re. Ọni Bianca, it's a digital confirmed woman. Ọni ijisiku ọ ẹ ba gbẹn bhọtọ. U da mudia fọ ma sẹ pẹkẹ rẹ. Va mudia, va ro. Si, si. Wait, wait. Wait, wait, wait. Okay, Babu, Super. Get out of here. All the people be clear the road to go now. They want here. Ọpa kinna, ẹni tẹsi ọrẹ rẹ lo. Baba tẹ kọ. Mẹrin pamo. Wẹ be da na person. Wẹ gba me channel in frustration you bhe da da mẹ. Mẹ gba lo. Ba years of life. The first one, wẹ mẹ mu nye ki yo. Wa ro ya. Okay, we bury the spirit in all the spiritual. Bury the bad set of this. Ba kpanọ, ba kpanọ, ba kpanọ, ba kpanọ. Ọna ugho mẹ mẹ la rere. Bianchi. Ọna ki nẹ ba nọ ze va. Gba mi. Oyi mẹ ta nia bha do tua. Bha bha rẹ bi mẹ ta. Ọna nia, ọna yi school ọgban ukpe. Oyi mẹ bha nọ bha le 1, 2, 3, 4. Ọna nia, uwẹ yi school ọgban ukpe. Ame de ta na do tua gho. Spirit nọ si nọ wa ba mu. Ọmẹn. Shamo. You are very, very welcome, man. Good job. Go for here. Baba, here. Make sure I buy the buyer. Ba, the way that. Ọkpa. Ọta ni wẹ, ọta nẹ rẹ wẹ, ẹ mẹ wọ họn. Wẹ nẹ ebe mama khọ mẹ bhẹ kẹ. Ọria miẹ ọria nọ lu ebi ọ ra sabọ lu, ọ ki sẹ mu ekpẹn nọ, ki re obọ na. Wẹ nia, ọbhi ọre ma re mẹ re ọle, mẹ kere bọ rẹ yẹn ye, mẹ kere ki kpe mẹ bhi ọsẹ ko gbe. Ọbhi ẹ nia, ọ yi school, eriọ gbe. Wẹ nia, common vernacular, ọ da sabọ sẹf. Wẹ ni ABD, AFG, ọ bha fo e. Unu ghe. Wẹ ni, now, ba kere miẹn ye ghe, ọ re miẹn ọni ebi ọ ra sabọ lu, ọni eko yotu, ebi ọ sabọ lu, enọ ki na yọtọ yọtọ, egbe, egbe da mu. Kẹ do mu rọ, mu rọ. Ekpẹn ye mu rọ. Ọ tu ukhi bẹ wa sẹ unu re. Ọ ta bẹ wẹ ta. Ọ ta bẹ wa sẹ unu re. Ọbhi ọmẹ wẹ ne, wẹ ne bọ ra nọ ja re khan ye. Ọ ki sẹ ghe nu a le le bẹ. U ra khọ, u ra khọ fia. Do khuo ọshan. Wẹ ni school. Professor bẹ wẹ ki. Mẹ daghe wẹ fa he, mẹ da ka rhie su wẹ ke mẹ na khuo do. Ọ rhie ọbe, wẹ ke ọ rhie ọbe. Bẹ mẹ ni ya wẹ dia, mẹ. Bẹ na do tua. Bu wẹ na lu? Bu wẹ na lu? Ah, this noise is too much. Be sunu? Bianchi. Wọ na rẹ kọ gba. Ọ na rẹ kọ. Wẹ wọ na rẹ kọ. Wẹ wọ no khuo, no sẹ, ọ no kpẹ, o kpẹ ma so kpẹ ma, ọ na khuo ovbi ọmẹ fia. Listen to me. Hey, keep quiet. Tell me, man, no. Arunu dogbo me. My friend, arunu dogbo me. Ọni ọkpa mẹ da tẹ ki wọn bọ sọrọ. Leave this place. Leave this place. Odiabe mẹ sef finish, mẹ sef never tap o. Uwa ne bẹ yẹ. Coming up, coming up. Uwa ne bẹ yẹ. Ikpẹ mi sef, ọle nẹ rẹ rẹ. Very soon, do rio khuẹ, wa le fẹ wa, wa khuọn ki agọ, u ki ri, u ki khuo ọti wa rẹ. Wa a lọ, o wa lọ, ni ẹka ẹ ni ẹ. Uwẹ ghi mẹ ghi na lọ, yo rẹ rẹ wọn mẹta sọga. Uba na ba fọ ebe che do re re bo. Jori mi se. Ẹta mẹ fo. Book clear. Mẹ fo school. Over the road. Okay. Come on, carry me. I'll carry. Bona ba ma ki yo ghe Bianca. Odi gene de vọ onu wa na. Ma di popo no khuo ni. Khere khere ma da re luo o. A ki lọ n'ọkpa nọ nu wa. Okay, okay. Be ba bo lu egbe na ni. Ake ba wa re bo gbe ba wo do to aba je gbe mo bu ba ba wo conspiracy ba conspire. Me happy ba ta. Oya si mẹ wa họ mẹ mọ kika họ fo, but ba just repeat o. O ba da sabọ repeat o ni. Mẹ mo ghe bha nia o. Mẹ mo ghe na ni mẹ khian nia mẹ. Ni do Daniel le ba evo bhe gida. Daniel le ba. Sunday. Careful. We wo ve mi re de we wo da mi o. Don't play with me like that. What a mess. Sunday. Are mi e ge ujori awe khin. Senior brother no se ma we se ye khin. Ara ọkpa, ẹkẹ ọkpa ma re ve na vae. So, ebi ma ta, mẹ di ta ma e. Ọkpa ki nọ, ebi ma da, ma ma ve da na nia, ẹta mọ ya so so. Mo so bra vi ye. Ebi mẹ ra ta mi, Friday. Mẹ yo ghe, bona ba ma ki mi yo ghe Bianca, onu wa na o da ye. Ma di re ran na e. Ma ki re ran ni Bianca. Ọ ki tobọ ne he su onu wa na re. Ọ da mi o fure vọ onu wa na. Yes. Awa na wa bo to no ta no, you understand now. Ugbe bi wa da ba gbo re ghe mẹ re zo no khuo ni e bibia. Da ghe mẹ re zo e bibia. Ugbe mẹ gwa nia this time, oh God, my body dey hot now. I'm very, very hot. Mujan, brother, sorry, ọta mẹ lu e no e fo. Before we kwe, te be ro kwe. Be na ba ma re khu ne ma su onu wa na re. Okhue obejiro mẹ. Because mẹ ki dare ame ye. It's a very, very bad one. And he borrow something. Ni na ba mẹ wa we dani. Borrow ke mẹ nia mẹ na because ọ gha nia dẹ ne ukpọn da gbare. Ọ da mẹ n'ukpọn ni re akun wa. Mẹ ase gari ra bo mẹ kwe gbe. I ki gbo nu mo nu ma. O, i ki khọn mẹ nọ gbe, i ki ye khọn wo nu gbe mi kwe zobọ. Hey, Sunday, mẹ ma yo we do gbo no khuo. We a gbore, a ki khuo e prison. Mẹ ma yo we gbo no khuo. Mẹ yo ima na da tobọ ma rera no no khuo le. Ọ ki lo javo bo ma. Ma ki kpokpo no khuo. Ọ ki tobọ ne ye si onu wa na re. Khere khere ma da re lo khere khere. Monday, Monday, give me this opportunity. Oh God, give me this opportunity. I will tell you that this opportunity is very important for me. It is like Boriana. Oh God, I don't want her. Oh God, I will deal with her. Eye, eye, eye. Bro, Sunday. Ọna ni egbe da yan, egbe da gbo. Uti your body dey hot, body dey hot, body dey hot, eh? Very hot. Egbe da gbi se warrior, wo wo. Ma gwa ni eja da ma me mi fo. U ki do ria le ama because ma gwa no ria no do de yan fo. At the end of the day, emi re ve ma lu ọ ki ria o. Ọni zẹ o e Monday that way. Khere khere. Ya re. Benji ba ki ya khere khere, o wa concern. Iro ara mi. O wa concern. Eba de mẹ. Ọkpa ki nọ, ebi ma ma ma, ẹta mọ ya so so. Wo, wo, ọni ma gbe ye o. Wo, wo. Ọni wa ni. ẹtẹtẹ ọkọlẹ ayé, soso wahala big palava, raise a clear the road. Ọvọ siẹ mọ rẹ o, ọvọ siọ sogho rẹ, soso wahala big palava, raise a clear the road. Ẹtẹtẹ ọkọlẹ ayé, ẹtẹtẹ ọkọlẹ ayé, soso wahala big palava, raise a clear the road. Ọvọ siẹ mọ rẹ o, ọvọ Osi ozugbo rẹ o, so so wahala, big palava. This is clear the road. Abaghi mẹ, ineghi mẹ, imọghi mẹ, aimẹ ọsọ rẹ khuẹn mọ so. So so wahala, big problem, ẹdẹdẹ rẹ gha sha. Hey, this is clear the road. Ẹdẹdẹ ọkọlẹ aye, ẹdẹdẹ ọkọlẹ aye. So so wahala, big palava. This is clear the road. Ọmọ si ẹmọ rẹ o, bẹghe ọsi ozugbo rẹ o. So so wahala, big palava. This is clear the road. Ẹdẹdẹ ọkọlẹ aye, ẹdẹdẹ ọkọlẹ aye. So so wahala, big palava. This is clear the road. Ọmọ si ẹmọ rẹ o, ọmọ si ozugbo rẹ. So so wahala, big palava. This is clear the road. Ẹdẹdẹ ọkọlẹ aye, ẹdẹdẹ ọkọlẹ aye. So so wahala, big palava. This is clear the road. Friday, Friday, Friday. So so wahala, big palava. This is clear the road. Abaghi mẹ, ineghi mẹ, imọghi mẹ, aimẹ ọsọ rẹ khuẹn Monday. Yeah. Friday. Bha i khọ, eh? Bezẹ bha da khọ. Ọnegbe ni bha mọ na bha mọmọ. At least for once, bha ki gbo khọ a. Then bha re khọ bhi the rest months or whatever. No be about our marriage. You guys are supposed to bathe. Eh? Odoru ya bhi khu mẹ bhi ọdọ mẹ si bhi unu wa na re o. I can't take this o. Bha ku da ya bhi jere be. Ẹru bha khin. Ai ma nọ bha re na. Mẹ na khọ aniẹn na bha da do tua. Mẹ ye driver ye fi ma re na bẹru. I don't like this at all. Bha mwa bha se akhọ. That dey infecting my life. I'm still too young to die. So I'm out. Ọmọ ọjẹ. Báwo ló lè gun marriage? Aba, ma yẹ shọn ni wedding ni. Aba, ma ju, mẹ sabọ shan o. Ẹ ju. Ọmọ, ọmọ lue ni, mẹ si ukpọn ni bha rẹ. Bha i, bha ye, bha ki rẹ ma si ukpọn yẹ. Aba, ẹ ki ma rẹ sọ ni ukpọn na? Inẹ ma sẹ rẹ bhọ mi wa. Ma rẹ wẹ yọ ghe ma di yo ni wedding ni. Wẹ khu inẹ ma fia, wẹ muọ na zẹ na re yọ, ma rẹ khian, mẹ khian na zẹ na, ma da li zẹ, mẹ shan. Wẹ, mẹ sọ, ẹ mẹ wẹ lẹ ta o. Uwẹ mẹ nẹ ta o. Wẹ na gbudu re ukpi nẹ mẹn yọ, o fo mhan mu udu gha wa ukpi nẹ mẹn. Ẹ mẹ wẹ lẹ ta o. Wẹ dẹ hu yẹ. La mẹ ji nẹ hu. Ukpọn mẹ mu rẹ na da mẹ ji nọ sọ yọ mẹ. Ẹ kpinẹ la rẹ mẹ jọ ni ukpọn na. Ma da ghọghọ, ma rẹ vbe di yo. Ẹ kunẹ lẹ fi aya wẹ yọ, ma rẹ khian ya shi wedding. Bha shan, ma i shan. Aba, a de yọ, ẹ fian. Eba ye, osan fa bhọ obọ, eba nene, me feke. Be ano. Peter, me give my nya be. You people always cut for body. Every day you cut for body. Huh? Ah. Be, be la lo ni ukpọn na yẹ. Ah. Oje, oje, practice, bha ẹ, be ke ye. Wa ke ka ni le wa ti yo kon. Huh? Bye bye. Ẹ bha le bhẹ be sunu na. Ẹ bha le bhẹ sunu ọkpa. Ada gbodo to gbodo kẹrẹ gbodo wa lori, ẹ lo ni ukpọn na. Bha ki mi gari. Be wa lo ni ukpọn na jẹ. Aba, ma wa gbo si ukpọn. Wọ lo gbo si ukpọn. Ma gbo si ukpọn na. Ile ijọba la wọ to to lo ni ukpọn na. Meta igba ki gbo wa. Ami a bo to lo ni ukpọn na. Ọchẹ wọn na. Ọna bha ra siwọn gbara rẹ. Be ni o ji ni bajẹ. Ẹ yọ bẹ. Bianca, gọe, ọmhẹn yo. Ya. Ọni emhin kha na lu na, mẹ mu si mi otọ re. Ọ ye re koko bhe, ọ je tọn kparo ra ke va mẹ di mi otọ re. Ra koko wọn. Jọkhọ dee. Ah, se ka mẹ bẹsẹ na khẹ. Ebiani. Je mẹ. Wẹ lẹ bia nu. Uwẹ fẹ gbe mẹ yan. I daghọ, i daghọ. Iyan mẹ ja beju ẹba. I daghọ, i daghọ, i daghọ. Ọkpa ni. Ọ mẹ da, ọ mẹ ta mẹ yan. Ni da rege, rege ni mọ ni sẹ rẹ gbe mẹ, because eni mọ ni a mi poison e khakha mẹ gba. E a mi ka mi ka sa ba mẹ ni mu. O ga mẹ ki wo yu fia. I daghọ, i daghọ. I daghọ, i daghọ. Gbe mẹ fẹ, fẹ gbe. Ẹ da gbudu wọn le sẹ ka ni na. Mẹ mu si mi otọ re. Ọ ye re koko rọ, ọ ye ke ba rọ, ọ ko pa. Re mẹ. Bianca o. Mẹ mu si mi otọ mẹ ni. Bianca e, Bianca o, amẹgha rọlọ o, mẹ ghi sẹ wo bọ. Ufẹn rẹ gha sẹ, mẹ ghi sẹ wo bọ. Bianca e, Bianca o, Bianca nọ sẹ mwẹ o, mẹ ghi sẹ wo bọ. E, Bianca nọ sẹ mwẹ o. Bianca nọ sẹ mwẹ o. Bianca e, Bianca o. Bianca e, Bianca o. Amẹgha rọlọ o, mẹ ghi sẹ wo bọ. Ufẹn rẹ gha sẹ, mẹ ghi sẹ wo bọ. Bianca e, Bianca o. Bianca nọ sẹ mwẹ uwẹ mẹ rẹ yo. Bianca nọ sẹ mwẹ uwẹ rre gbe mu mẹ. Bianca e, Bianca o. Bianca e, Bianca o. Bianca e, Bianca o. Bianca e, Bianca o. Ẹtẹtẹ ọkhanlẹ ayẹ, ẹtẹtẹ ọkhanlẹ ayẹ, soso wahala big palava, this is clear the road, ọvọ siẹmọ rẹ o, ọvọ siosogho rẹ, soso wahala big palava, this is clear the road. Ẹtẹtẹ ọkhanlẹ ayẹ, ẹtẹtẹ ọkhanlẹ ayẹ, soso wahala big palava, this is clear the road. Ọvọ siẹmọ rẹ o, ọvọ siosogho rẹ o, soso wahala big palava, this is clear the road. Abaghi mẹ, Ineghi mẹ, imọghi mẹ, aimiọsọ rẹ khuẹn mọ so. Soso wahala big problem, ẹtẹtẹ rẹ gha sha. Hey, this is clear the road, ẹtẹtẹ ọkhanlẹ ayẹ, ẹtẹtẹ ọkhanlẹ ayẹ. Soso wahala big palava, this is clear the road. Clear the road, clear the road. Sẹkpo ba. Baby, wa ro le ba na? E good well agbọn mẹ, baby. Mechanic e better na. Wow. Start. Clear the road, clear the road. Oh. Oh, nice, clear the road, my husband. Clear, clear, clear. Baby, ami. Bia. Bomba toro. Clear the road, mi ala ke bu wẹ lọ ni. Wait, wait, wait. Hey, hey. Ebe na tio ya be si na na me no o ya gisa na. Ah, una keke bia. Ọmọn mẹ te bo mẹ gbo. Nkwobi, bi re be. Baby, me, I like it blue now. Na room me ge na be be cho na, baby. Ọna yo no. Then watch me eat it. Where are they me? Ebiane, please. Ebiane, clear the road. And never not sabọ do the only life for no seven, no janja, every competition. Clear the road. Clear the road. Come here. Clear the road. Mẹ ti dictionary. Mẹ ti dictionary. You wan use school, but I prepare this food myself. I open dictionary and I, nkwobi, bush meat, baby, sweetheart. Ah, now you wọn ni mẹ gbo o. Dictionary mẹ tie, ebi mẹ rọ ye, ebi mẹ rọ ye. Owẹ da ghi hẹn ni vbe sẹ egbe, gari vbe a kere li gari. Ẹdẹdẹ gari. Owẹ ki daghe ọna. Wẹ yẹ mẹ vbe. Uhọmọn ọkpa ki nẹ. Wẹ wo obọ ni wẹ ki fua hẹ. Na rẹzẹ bu kwashiorkor da mu wa, ebe bu tuẹ kwashiorkor, wa kẹrẹ ebe, ebe ọria rre wo uhunmwu ye. Oh! Hey. Ine, Ine. The only original Ine. Oh! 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 That's a good boy. Oh! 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 Ai! Wi jere vbe wọ fiọ yi, wẹ ne mẹ vba dọ han ba. Iba Friday mẹ dọ fẹ ghe, iye mo ri gari, gari vbe ni. Eni mẹ wọ dọ a dọ. Eni mi na mẹ vbe wẹ. Oh! Ah, ba mẹ da. Gari vbe Friday. Ai, bọ. Eri gari, gari mẹ da bọ, eni mi jẹ wẹ gba. Ah! Ine mẹ nọ nọ kẹ emwi ọ, e di na ye baba. Wẹ wọrẹ ba rẹ nọ yọ. Ẹ wọ yẹ rita. Ba mẹ na. I was trained. Wẹ ma ne ka yi boarding school na, ma ẹ ma rẹ. Ẹ yi school ẹ bọkun. Ẹ yi school ẹ bọkun. Ẹ ne ki sẹ wẹ yi boarding, wẹ ba ti boarding. Wẹ ghe mẹ vbe ọ ki da rre. Ọni bọ vale. Ee, o ya bọ bọ rere. Ee, ba jẹ. Ee, na wa o. Wọ kpa zẹ wẹ de gbe rere. Sorry. And I like you very much. You are a good guy. Shey you know that? A very good guy. Well, very, very good guy. Ee, ọmọ mẹ kọ egbe. Ọmọ mẹ gbe. Ee, ye, se ọmọ mẹ kọ egbe mẹ gbe. Wo, a rhie mẹ da mẹ vba ya ba. Ọmọ, what is problem like that? That's not a big deal. Yes, sir. Mẹ sẹ wo ye mu, ukutu, ukutu mẹ a sẹ. Ai. Na mẹ. Mẹ call you back because you are a good guy. Kutu ehe mẹ dẹrẹ ni, ọna kpa mẹ sẹ sabọ. What's the real name of that dog they call one Ziza? Egbe wọ gba nọ ni hẹ. Wẹ di mu ja. Uda rọ tua mi re. Ẹ wọ ni yo. Ino de mẹ yin ebai rọ ni kitchen. We are make delicious. Wẹ, ene yi boarding school, wẹ ne bere yo ni de. Wẹ a miẹn ọmọ mẹ gbe ni gbe. Wẹ a lọ wiche to ọria rere ru. Oh, but just mẹ tell story, ẹdẹ mẹ a tell story, ni ki a yi story. I was the one that put some. Before I knew, ada gbẹn umẹ. Wa sabọ ta ma nọ umẹ. Ọ miẹn hẹn, in fact, ẹyọ na kpa, inu mẹ mwa sẹ na mẹ ne rhie ni. Ọrẹ vbe mẹ da bi do. I know what you are capable of doing. Understand? Teacher, dear Muja, Isaac, my teacher. Ah, baby. Oh, wẹ ka ti mẹ ta, wẹ nya vọ kele ko. Ami ẹwe mẹ bu wa tama, just go. Ọ just si mẹ yẹ. No, just go. Asha, orati go, just go. Just leave me. Okpe aderi kitchen, where do you gbadia? Where that Friday be o yo? Hey, you be road alua. Just go, let me. Uncle Femi, I want to say, where's Mary? Oh, you are my brother. Wẹ ashan, me ye munye. You make your dad, you know. Only I can say, Well. Where Ashan? Abeg. Kill me. Mo boy ki ba ya bi me ni. Ko ba e bo, me o ba mama yan lu o. Wẹ, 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 yọ mẹ ya. Beki kọsa ni ẹbi ẹ. Mọ ria gha ghe. Re mi a ke do ata mi. Ẹhẹn! Ika wo tae, ida eba ni mẹ tobọ mẹ yẹn. Ọ nọ mọ ibiẹ fo, ena mẹ da mudia. Ida mẹ da tota bhi erọ sọkpọn. Ni mẹ rẹ eba da chọn ni mẹ. Ẹkhọ da gbe mẹ, a i ja vẹ da le da. Ẹwẹ họn mi riọ. Mudia sẹ ye eba da le ni, ẹwẹ tota mama mẹ fo. Ọ nọ lo ọdẹ mẹ de na. Ẹwẹ họn mi riọ. Wẹ gbo sẹ ka lọ na fo. Ẹwẹ họn mi riọ. Mẹ gha mu eba niẹ. Mẹ ki re mẹ hẹ na bia ran. Mẹ ki re mẹ flower. Pepper soup. Mẹ ti mama lu ọ. Bush meat. Mọ ta o. Is a big beans. Oh, Ọmọ ni ma wa fu gbọ. Uda ja mi uda dọ sun mi, uda ma pin wọn ba kere. Better. Wẹ. Very well. Jesus. Jesu, Jesu. Come here. Dirty glasses. Re na mẹn, re na mẹn. I'm just trying to be myself. I want to show who I am in this house. What can I change? Ọna lẹ mẹn, ọna lẹ mẹn, ọna lẹ mẹn. I will keep this cane very well. Because we need this. Many teachers are supposed to have this all over. All over this side, I'm back. On the back. Hey! Hey! Clear the road! Clear the road! Clear the road! Hey! Hey! Ah! Ah! Esta no wo ho, e mi na no wo ho keke. Oni kolo na ki sharp. Aba, a gbo gbe JAMB form mẹ bi WAEC. Friday la gbo gbe JAMB, bọ la gbo gbe WAEC. Okay. Wẹ di rhie igho mwa, ima na nọ rẹ emọ ni form mẹ vbe evba. Wẹ olu, wẹ ro, WAEC. Ọ yi mẹ ru ne imẹ gbe WAEC, Friday la gbe WAEC. Mẹ yo, mẹ doctor mẹ, ne uwẹ rhie igho mwa. Achacha, cha. Friday wẹ mọ ẹro. Wẹ ki da yọ ne uwẹ do ka ma. Friday yẹ nọ nu. Wẹ ki wa speaker, ọ da wẹ ba, ebe na ki da miẹn wẹ ki da ta dagba re. Ee, aba, ma gere bọ nọ enroll, wẹ, mẹ ba nọ enroll WAEC bi JAMB, so that mẹ da na university. Wẹ a na rhie university, brother. Aba, ọ la gboji, ọ la chin doctor. Ọ la university na, a yo fo ni ọ ki chin doctor, ma mọ doctor ọnua na nẹ emwi. Wẹ na rọ, wẹ a rhie doctor. Ọ bẹ university da rhie igho sẹ na. Wẹ bọ rhie agbede ru ugbẹ. Aba, a lu ẹle na o. Awọ na wẹ ke a fi agbede, a lu ẹle. Ẹyin wẹ ghe na ya ha nia. Wẹ mu da ha school fees, ọ ya yi gba sin. Wa nia, ọria bi mẹ, ẹkẹ ẹbo mẹ fu, mẹ da ha school rẹ abadi. Ayọ be nọ khọ mẹ dia, ọ mẹ wa je da na wọ zigho school zẹ, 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 ebi ki do lu. Wẹ etu gba mẹ sẹ ka ha school ni sẹ, ọ vẹ riọ. Ẹ, ye ni ri doctor. Wẹ do wa su, wẹ do wa ra agbede ugbẹ. Aba, I know you are. Ọ vẹ riọ, wẹ na ra agbede. Take it easy. We are talking, look, is this so bad? Abẹ lọ le. Okay, wẹ mudia fo. Ẹwẹ su di wẹ na ro na. Ma da ba re wẹ na na, wẹ ka re su pa nu di. Ha? Wẹ ra wọ ni. Ẹwẹ mẹ wẹ imoto, ne mi dẹ imoto ra ghe sha na, ẹwẹ na rẹ ọkọn nọ da vi. Ọ ba fo ẹ. Doctor wẹ kẹ ra ro. Honey, take this thing easy. You are taking it too far. Please, Aba. I'm coming. As you can see. Monday, Friday. Me mama le be worry ra o, because you know, wẹ da gha inya, wẹ rẹ nuwẹ gbẹn exam. Ebe sẹ mi da rẹ gbabe gbe, abe ma hia yi school, you understand? Those days in boarding school, wẹ bọ dia ye. Only school fees wẹ họn, abe it is school fees na. It's not school fees. JAMB fees. Abeg yourself, họn, igbe bhokilo e. You understand mẹ? So when izẹ wẹ yi big deal, ọnọ you know what da van. My darling husband here, ọ na spread ukuti go. If you have eyes, you can see it yourself. Ọ na dẹ ni ikpọn joko. You understand? So every man a lu ye nia, is to go in there. That's how you le book ya. Those days when we, you know, you le. Wa that wẹ a bo mu ya struggle? You hear your dad, you just hear him. Aba. Ah. Wẹ bẹ na lẹ ko mi mu ya struggle. Daddy. Please, somebody should not spoil my joy. Struggle, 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 enya, wa ni ma ye. Ọyi mẹ na, ọ la chi doctor nya, wẹ la abu dobolo fe o. Rhie igho ma, rhie igho niẹ, no, wẹ da be big like. Mẹ a mẹ ke duwa lu, mẹ a mẹ ke duwa so lu nya o. Mẹ a mẹ ma like o. That na what, they what meant by that. Don't just come here. Oh, so much joy for crying out loud. But what make you never go by those door? Madam, mẹ wa ni ẹta o. Baby, please, let's go inside. Me home, me home. Me wa ni eta o. Talk to your dad later, eh? Oh, you go say no, all that day ni Jimmy. Okay, John. Ole, be mo le. Ini ko na ba me de teacher, Bianca. Ena. Ọnọ ri igho man mare, ẹro JAMB, oyo. Jesu. Ena re. Aba wa gbe vbe ha. Ọna yo, ọya na yo. Eji mẹ rẹ kan aba wa sọ fa sẹ. Aba wa sẹ sẹ ra wa dagba re ọ kia ba de. Okay, ọna e de ji mẹ. Ọ da mie, ọ da du, ọ da ka. Ibi aka wa se gi mẹ da gbẹgbo, ọ ba gi mẹ se gi mẹ da ke ni, ọ da emwi ni mẹ kọ e. Ọrọ ki da dọ ni. Ọ da fo, imẹ ti just se zaba wa bọ nọ a bibi. Ine wẹlẹ mẹ da sunu nia. Friday, ma da dọ bu aba mẹ, yọ ghe, ọ la ẹro for JAMB bi WAEC. Aba mẹ da yọ ghe, ọ che ri igho man mare yi school. Yọ ghe ma lembe, ine ma ma khọ, yọ ma dọ luẹ ẹwẹ na, ma dọ luẹ mechanic. Ma ni bi ma lo ye. Ọni zẹ ma da mu ni kpona re. Wẹ di ne ma she ni kpona. Ọni igho, wẹ gha re ma. Ni Friday rẹ ẹro. Wẹ gha han baba nọ ri oya. Ọ ri oya gbọn, ọ ro ye ni. Ọ mẹ, mẹ ba lẹ be. Sade ghe egi mẹ lẹ be sẹ, aba mẹ rre vbọ na rre mẹ yi school, mẹ rre yi school mẹ ki gba ukpe. Osenobua bu mẹ lẹ mọ ni mẹ biẹ, mẹ ba bi mẹ oya, mẹ ba bi mọ le wẹ kẹ ya. Ọni wa lu nia, iyan ọmọ jejeje na biẹ, iyan ọmọ. Ọda. Teacher, okay. Ọya yi wẹ na. Okay. No wahala. Ole, ena re vbe jan. Ọ mẹ, i de shọn. Nda fo, fo kpa ruẹ ne mẹ da ghe nian. Ọma. Ọmọ, mẹ ti shọn na re vbe jan. But ọna mẹ da shọn. Ọba mi ni nẹ. Eyo, ọsẹ nọ. Eze go to school. Ọ ni wọ fit here. Mama P go to school. Mẹ baba, teacher wey da be me. Eye, ọrẹ. Mẹ de yọ na ya, mẹ de yọ na. Ena re, kọle inẹ. Ude ẹro. Ude kpọn. Isu uwẹ shami. Isu uwẹ shami. Egane. Ikpọn ne se ne, kuti ikpọn. Mẹ ọmwa ye nọ ni mẹ ka use la biẹ ni wẹ chiche la de ji nẹ. Because ọ sẹ si ekigba mẹ sẹ mọ nọ ta na re, wi zọ rọ o. Su wẹ ye nẹ bọ mẹ nọ kẹ shan ye. Zẹ nu wẹ ba da ta rọ, mẹ a sẹ nẹ. Ikpe kpa mẹ ki mu nọ yọ. Ọ na gba fọ mẹ o. E le ne nọ kpọn. Ta mẹ, ye ne le kpọn mẹ ji nẹ. Ọ yi rọ, ebe miẹn ẹ a rẹ gbegbe. Ọmọ, ẹ mọ nukpọn na, mẹ vba yẹn hian rriọ, mẹ wọ rria rriọ, ebu kpọn ne vbọ ne uwa na kẹrẹ aro hẹ yẹ. Sunday, Sunday. Sir. Bye. Tachi Monday bi Friday. Ye mẹ ti. E Friday. Friday. Bela. Monday. Buddha so so chimene bi. Daddy Chima. Monday. Arab. Arab. Ikpọn nọ so khuo vbe ne rhuọ ne uwa na, beni kpọnshọn ye. Ukpi nẹ mwẹ. Imẹ rhuọ ne uwa na. Ikpọn nọ si ma wọ fu nọ rhuo dan na, ikpọn nọ gire, he mẹ dẹjọ ne rhuọ na, erere wẹ. Aba mẹ yi tailor o, mẹ yi sukpọn, mẹ ma lẹ o. Mudia, aba wẹ mọ da dukpọ. Mẹ a lẹ muta, mẹ a lẹ mọ kpọ, mẹ a lẹ no no no. Irhiọ. So, oyi wa amrọba wo sini ka nore, ọba wa aba isẹlẹ dana, ọba bọ bi tone wa, e da ho ẹ. Aba wẹlẹ ghe ma sẹ ẹmwẹ gate, so, ọ da so wẹrẹ na wẹn company ni a ko ọ dukpọ wa la nẹ. What are you saying now? That gate iri rọ nuwa na, eji le bu e rọ nuwa na sef, beji gate iri rọ nuwa na, o ji na re na dọ ne okun. O ji na rọ nuwa na dọ ne okun. Ẹghe ni nẹmwẹ rẹ a rre vbọ nuwa na, a i duo ọria ọkpọ mu. Wẹ ki vae nian, a duo okun, a duo okun, ma ki họn, ma ha lẹ be sunu. So, ọ ki tobọ ẹ do ẹgbẹ ọkpọ mu ya, ma ha lẹ. All right. Imẹ, abi, well, well, you heard him, right? Ẹ wẹ he bọ ta yẹ. Ghe, ọma rẹ so shi mẹ khin, ukpo na sẹ mẹ, mẹ da tobọ mẹ do mu, mẹ da ka mu ukpo ikpe ayọ, mẹ da gbare ukpo abẹ mẹ ki si nọ yọ. Iye gbudu ti wu wa rẹ, samudu ikpe ikpe amẹ mu nọ yọ. Fine. Wẹ rẹn sẹ vbọ, imẹ i duẹki boutique, i duẹki okrika, mẹ vbọ iyi tailor. So, mẹ mọ mẹ ru ukpọn. Okpokpo okhuo bhi eki da rọ yo. Ena ọbọ bha eni ukpọn ye. Mo jọ, ba eji, aje ma eji ba ne ni ukpọn diọ, ba ne re. Ayu kpin ne mẹ. Ebe ebe ri bọ, mẹ ri ẹsẹ du zana mi na, ọni ukpọn na. De la re dọ la da wọ mu. A mi ebe du na na ni a gọ da re, a wa mi ri ukpọn na. Ebe a ra lo mi ọyọ kata na o. Wẹ, bam, emi mẹ ka ra lọ, eni wẹ rẹ ha ti ma. Mẹ se di mẹ. Ọchẹ ya. This one, Monday mi a ta emin bhi sunu, egbe ki wọlọ ẹ. Mẹ wẹ mẹ sikoko uwa. Ọ yẹ mẹ Sunday ọ re bha. Igho kire ghe, Bianca, u mu izẹ na le, fried rice. Ọ ho le fo, ọ da lu pẹpẹpẹ. So, Bianca ghe ma mu ukpọn ni mẹ ma no ni wa shi. Mata. Ani, mi a le mi a jo ye egbe wọlọ mẹ na. Wọlọ mẹ. Oni Bianca ki. Bianca sheki na. O sheki. Sunday ki. Oni ki, oni eve ni, ikiri oho. Aba se ru ala dagba. Oja bi aba dagba ni. Fe, fe. Mere fe. Fe. Buy your own, buy your own, buy your own. Ba follow me, take your own and select. Only sister. Only the one fit here. Ọmọ, only for the one with your own. Mẹ ki mi ọna, o ghi. A mi yo do ka, a yi mi a wa yu ni mẹ da yo do fine. Ọna mi a rẹ ni bare. Make him my brother lu emo. Iha nyomu, ikoro mi mi mi, ikiri alu ro na, ikiri ipakpo. Ikata, ọ da da imẹ, mele na. Igọlọ, oyọda, ojukpo, oyọda. Igọlọ mẹgbọ. Ojukpo. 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 Ani sọkun na wa ya kasi mẹ gbe ni. Bẹ ba kẹ. E ko bi ki ko na no yesi be, no yesi me bo mo re. Ẹtẹtẹ ọkàn rẹ ayẹ, ẹtẹtẹ ọkàn rẹ ayẹ, soso wahala big palava. Raise a clear the road. Ọsẹ ló bò la. Ọ̀rọ̀ sí ọ̀rẹ́ o, ọ̀rọ̀ sí ọ̀rẹ́. Soso wahala big palava. Raise a clear the road. Ẹtẹtẹ ọkàn rẹ ayẹ, ẹtẹtẹ ọkàn rẹ ayẹ. Soso wahala big palava. Raise a clear the road. Ọ̀rọ̀ sí ọ̀rẹ́ o, ọ̀rọ̀ sí ọ̀rẹ́ o. Soso wahala big palava. Raise a clear the road. Eba ko be ko na no yesi. Ine ime, imo ime, I'm your sorry, when moso. Soso wahala big problem. Ọsẹ ló bò la. Raise a clear the road. Ẹtẹtẹ ọkàn rẹ ayẹ. Ẹtẹtẹ ọkàn rẹ ayẹ. Soso wahala big palava. Raise a clear the road. Ọ̀rọ̀ sí ọ̀rẹ́ o. Sister, wẹ rẹ di ọ ughe nọ ha nọ ọni okhuo ni khọn. U ki gbera re. Zọ obọ, nọ rẹ gbe ọ unu. Sabọ e ki yi clear the road nọ yọ re miẹn. Ọmọn, ọni okhuo ni ejẹ uwẹ ye. Ọ, emo khọn re nọ ni mẹn khọn, I da beat all hands down. Wẹ tobọ len mẹn ghe, ọna gbe mẹn nọ sẹ ma na, okhuo nu a yọ ghe, ọle sẹ mudia ni mẹn khọn, ọ ra gbe mẹn, ọ da de ke sẹ otọ, ọ ghe wa. But mi ki ra mu ya na nọ okhuo a gbe mẹn, i ke re gbe na. Tẹ imẹ rẹ gbe ọna, gbe ọna ọ da, gbe ọna ọ da, gba na ya. Ọ da ri yan na, wẹ ni na sa gba bọ boy. A ma ma ya shian khọn, occasion warrant. Ọ na ba mẹ egbe. Imọni sẹ lọ ne wi. Ọsọ nọ khu, u da mudia lọ ọsọ. Wẹ rẹ ni, wa rẹ gbe ma ọni okhuo na. Wẹ di ọ ughe, wẹ lọ a khọn. Bu wẹ khọn ba. Ebe sunu, ọ sunu fo. Mẹ ta ma ghe, a ma ma ya shian dọ khọn, occasion warrant. Ọ hẹ mu mẹ, I da gbe ọle, I da gbe ọle to the fullest, I da gbe ọle, I da re ekẹn, I da re ekẹn rẹ brush akọn. Ọni gbera, bọ na miẹn ghe ya, ẹdẹ bhe bhe ya, emi ọni i gbera. Oju na. Wẹ len ebe sunu. Back then when I was in school, a wọ ya bha chẹ mẹn school ẹ ni. Adi ta mi. Bọna bha ti a wan na wan. Mẹ rẹ bwe a lu. Di ẹ na da mi ẹghe mẹ rẹ a, mẹ rẹ tion ikpẹlo. Mẹ da dọ che ria mẹ a rẹ tion ikpẹlo, ikpẹlo di gbe a. Whether zero. Ano ni igho ni sẹ rẹ mẹ rẹ mi. Emi ni ebe mẹ dọ a rẹ. Mẹ a focus rẹ gbe ba rẹ mi emi nọ mẹ. Ya ka da bulu da ni ne ma khọn. O me me mi. O so le ko. Bianca mu ka si the end has come. But it's $20. Ireve. John. National. Make a yoghe onu kuna. Osenobua. Ehe. Ona zẹ aba ma ye zẹ mali bolu ye ye. Oso le fu ele na nya. Oso le wo fo. Sweetheart, my honey, honey. Sweetheart. My sweetheart, my honey, honey. O diabo. Awa kona. Gbano, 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 gbano. Oh, yeah. Smell kekere ni. Loving, loving. Baby bear. Ah. Awa kona. Wait, wait. Ọkọ mẹ kì í wọ́n lọ sùn. Ah, baby. You see? My baby. Wọn jakẹ mi, jakẹ mi, jakẹ mi. Ah, ah. Oh, baby. Baby. Madam, wẹ kpugu mu fẹ dana rẹ. Wọn ma rẹ. Sweetheart. Honey, what's up? Wọn ma rẹ. Hey, brother, what's up? Ọkọ mẹ kò bá mi ẹ kí ẹgbẹ́ mẹ wúwẹ́. Bianca, eh, Bianca, oh, Bianca, eh, Bianca, oh, Amega rolo, Megise wo bo, Ufere ga se, Megise wo bo, Bianca, eh, Bianca, oh, Bianca no se ve, oh, Megise wo bo. Teacher, we very well. Wẹ gọ ẹjì rọ lọ sábà lónà wẹ bẹ gbò. Wẹ ọrọ. Ndí wẹ jọ sọ. Ìbá bẹ ti dà kọ́ bẹ. Ìbá bẹ ti dà. Ìkàyà gà wà nílé. Chapter 1. Ìbá kàdé ti dà kọ́ bẹ nílé. Madam, teacher fine. Teacher fine sọdọ. Aye ọfọsha teacher na wugwa. Teacher, je kwa alu. Oh, teacher, ye gba unu, teacher. Teacher, we are going to listen to you. Teacher. Teacher, wale, teacher. Abọ ale. Sina nu rẹ. Sina nu rẹ. Sina nu rẹ. Umi oka, teacher na wugwa. Ika ta mẹn asu. Sulu da re ba. Teacher. Wẹ kọ na ji na. Kí ni ẹ wọ́n ṣe? Oruẹ mhẹn, ida nu uwẹ, ego ye meri. Ida e, ọni nọ mhọn nọ sunu na. Enya so na wa jo de mu wọn jo. Ọ ye mhọn mhẹn, enu ọkhan mhẹn bha ki ta mẹ, eba miẹ bhi isẹ mhẹn. Eju uwẹ ọdọ ra ka do tua bhi isẹ mẹ, a da miẹ ne emhin na. Wẹ ebo ya dia yẹ, okhuo biẹ esusu wẹ. Mẹ da ẹwẹ bhi obu, a da miẹ emhin bọ ma biẹ okhuo mẹ a mhọn ẹmhọn. Wẹ bha wo yo ọmhan rẹ te, wẹ da ye riọ ghe ọna uwa, da ẹwẹ obu. Ọkpa ki nọ a wẹn. Eba rẹ mẹ a jẹkẹ fure. Ebọ na da miẹ emhin ghe ọni mẹ ki da va na nia, ebọ na da gbe ne ẹmhọn na kua. Amide, a miẹ ana avan, abhe yọ na van da mu van. Clear the road. Clear the road. Sade ọ yo Osenobua. Wẹ fi ọgha wẹ nọ sẹ na rẹ kẹ compound mẹ. Awa. Iyekhe nọ wẹ da ye a ghe, ovbi ọmẹn, ọ su sẹ rẹ khan. Ọ da deba lo ya, ẹghẹ ki sẹ nọ rẹ enjoy nọ boy, u gha yọ, ọ ye họn ebo, ọ ye guẹ zẹ ebo, ọ bha yo school, ghe professor wẹ khin. Ọ do tua re mẹ re. Yẹ mu awẹ na, wẹ nọ ibhokhan ebe, eba ni, ebe ni wẹ kọ ebe bhọ yi. Eh? Wẹ mu, nu mu ẹmhọn fia. Eh, oi. Eba rẹ mẹ ma mu fia. Eh? Wa kida aye. Eh? Jẹkẹ fure. Wa na eriwo khan na ma re kọ va. Eriwo ki ka ka mẹ gbe mẹ. Eh? Anu jẹkẹ fure. Ani ala va ma pe ka kọ va khe. Eh? Ava a gbe mu fia. Eh? Wa wa ma bi eri kọ va. Mẹ change. Mẹ ye ọria ni khẹ, Osenobua have come to take it away. Eh? Emhin nọ give mama Osenobua gbọran, Osenobua. Mummy, wo, wo, wo. I have changed. Báwo? Ja ko wa mi, eh? Ebọla bi ye bha shungua a kọ kiri. My mother, ine mẹ, ine mẹ, ine mẹ. Mama di mama. Bibi. Aida uwede. Ekegbe bi shanshan. Alojo mẹ da yo. Eyi mẹ da ye mẹ. Wa meji mẹ. No se mẹ. They are used to it. Sorry. You know say we dey roll. Ọria ime wa ku ya, me wa shu wa. Ime. E baba ma lo ye wo le ta ni wo. My mother, my mother. Let me say that, Pale.